On bèl bonjou tout moun, oubyen on bèl bonswa. An jòdi lendi 21 novanm 2022, moun kay o travay déja, gran bonnè maten, moun ja o travay, an ka di zòt on bon fòs é kouraj. Jòdi-la, nou kay vwè on lèson, tit a'y sé « Jòdi-la, évè mwen, adan paradi-la ». Jòdi-la, évè mwen, adan paradi-la. I bon dè wouvè paragraf maké la pou nou sa gadé an tèt an nou. I ka di nou : « Zòt ka fouyé adan sé pawòl maké la, paskè zòt ka kwè twouvé adan yo lavi-la ki pa tini lafen. Poulòs, sé yo menm ki ka révélé ki moun kè an yé. » Jan 5, vèsé 39. Nou ka priyé Papa Bondyé. Papa, mèsi ou lévé nou bomaten-la. Ki sonmèy-la té kout oubyen ki pa té kout, kè an pa té ka rèsté an plas anlè kouch-la, a, sa pa grav, ou lévé mwen bomaten-la. É an ka di'w mèsi. Mèsi anpil, nou ka ouvè pawòl-la, nou kay vwè ka i ni adan'y pou ban nou fòs, pou fè nou konprann, oubyen tou senpleman pou di nou, sa ou té ka kwè la, pa sa ou ka kwè. Mèsi anpil, annou kouté byen sa ou ni a di nou, annou woutyenn byen sa ou ka aprann nou, an priyé'w an non a Gason a'w, sé sa menm. Yonn adan sé pasaj a Bib-la ki ka wouvin onlo fwa pou yo tanté dè pwouvé imòtalité a nanm-la, ében, i ka twouvé'y adan Lik 23, vèsé 43. Mi sa i ka di. É i réponn li : « Sé sa menm, an ka di'w li, jòdi-la, ou ké évè mwen adan paradi-la. » É wi, prèskè tout sé vèsyon a Bib-la, yo tout, apa pétèt dé adan yo, yo tout ka tradui tèks-lasa menm mannyè-la. Sa ki ka ban nou lenprésyon kè jou-la kè Kris mò la, malfétè-la é li yo ka twouvé yo ansanm adan paradi-la. Sa pa dwèt siprann nou, paskè sé tradiksyon-lasa, sé dé èspésyalis a Bib-la ki fè'y, dé èspésyalis a Bib-la ki ka kwè an idéoloji a imòtalité a nanm-la. Mé èskè sé méyè tradiksyon a tèks-la ? Sé kèsyon-la pou nou pozé nou. Annou konparé Lik 23 vèsé 43 épi Jan vèsé 17 é osi Jan 14 vèsé 1 a 3 kè zòt konnèt byen menm. Alòs, nou ja li Lik 23 vèsé 43 la, alò nou ka ataké Jan 20 vèsé 17 la. I ka di nou sa. Jézi di : « Pa touché mwen, paskè an poko monté owa Papa mwen. Mé ay twouvé sé frè an mwen la é di yo kè an ka monté owa Papa mwen, é Papa a zòt, é Bondyé an mwen, é Bondyé a zòt. » Bon, an ké woupran kanmenm Jan 14 vèsé 1 a 3, zòt konnèt li byen. « Pa chaléré kè a zòt. Kwè an Bondyé é kwè an mwen. Tini plizyè koté pou rèsté adan kaz a Papa mwen. Si a pa té sa, an té di zòt sa. An kay préparé pou zòt on plas. É lè ou vwè an ké pati é kè plas a zòt ké paré, an ké wouvin. É an ké menné zòt évè mwen, pou kè la an yé, kè zòt twouvé zòt osi. » Ki mannyè pou nou konprann pwomès-la ki fèt pou malfétè-la ki répanti si kwa-la, a la limyè alafwa a sé pawòl a Jézi la pou Mari a Magdala, é dè pwomès-la ki fèt pou sé disip-la ? Ipotèz-la, sipozisyon-la ki té vé kè Kris é malfétè-la twouvé yo an paradi-la, sétadi an syèl-la, menm jou-la, ében, i ka kontrèdi sé pawòl a Jézi ki di Mari dè Magdala sa apré rézirèksyon a'y, lè ou vwè i afirmé'y kè i pa té ankò monté owa Papa-la. Jan 20, vèsé 17, kè nou li. Érè-lasa, kè Jézi é malfétè-la ki répanti la, yo monté an syèl-la menm jou-la, ében, sa ka kontrèdi égalman pwomès-la kè Jézi fè pou sé disip-la, kè sé enki apré viré a'y kè yo ké alé an syèl-la, Jan 14, vèsé 1 a 3. Tout kèsyon-la, donk, adan Lik 23, vèsé 43, sé dè sav si advèb-la « jòdi-la », ki an grèk vé di « sēmeron », èskè sa ka apliké a vèb-la ki ka suiv, vèb « être » la, oben a vèb-la ki avan la, vèb « dire » la. Pou nou ki tradui an kréyòl, sé « ou ké évè mwen » é « an ka di'w sa ». Alòs, yo ka di nou kè Wilson Paroschi ka rikonnèt kè, o nivo gramatikal, sa pa posib dè détèminé bon répons-la. Mé yo ka di nou kè Lik tini on tandans a sèvi èvè advèb-la èvè vèb-la ki avan sa. Sa ka rivé adan 14 adan sé 40 ka-la a « sēmeron » adan Lik é Lézak. « Sēmeron » ki sé tradiksyon grèk a jòdi-la. Konsa, lèkti-la ki pli natirèl la a Lik 23, vèsé 43 la, ben nou té pran'y an jan-lasa : « Sé sa menm, an ka di'w li jòdi-la, ou ké évè mwen adan paradi-la. » Adan ka-lasa, èksprésyon idyomatik-la « an ka di'w li jòdi-la », ében, i ka soulinyé pètinans-la é solanité a déklarasyon-la « ou ké évè mwen adan paradi-la ». An brèf, Jézi ka pwomèt li la toutswit kè i ké sové. Alòs, an ké mandé zòt wouli pasaj a malfétè-la, malfétè-la ki ka rèpanti la, kè ou ka twouvé adan Lik 23, vèsé 39 a 43. Sila ki, malgré péché a'y la, sila ki, malgré lèfèt kè i pa té ni ayen a ba Bondyé, i risivwè pwomès a lavi-la ki pa tini lafen dè bouch menm a Jézi Kris. Poukisa istwa-lasa ka révélé nou èvè pwisans gran vérité a sali-la pa fwa-la tousèl ? Ka ki ka fè kè nou ka sanm malfétè-lasa é ka ki ka fè kè nou diféran dè malfétè-lasa ? Mi on bèl kèsyon pou nou pozé nou, é si sé kèsyon-lasa kè nou ka bout. Nou ka priyé Papa Bondyé. Papa Bondyé, mèsi pou lèson a jòdi-la ki ka palé nou jistèman dè sa kè ou pwomèt nou. É moun ka twonpé yo antrè sa ou di malfétè-la é sa yo ka kwè ki ka fèt. Tousa ka vin osi dè jan ou ka tradui tèks-la. Alòs, mèsi pou èsplikasyon-lasa ki ka fè nou konprann kè moun-lasa pa monté toutswit, paskè voumenm pa monté. Mèsi anpil dè sa ou aprann nou jòdi-la, an priyé'w an non a Gason a'w, sé sa menm.